Юйге да игилик, «Адабият ушакъла» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз Мусукаланы Сакинатны эки поэмасыны юсюнден сёлеширикбиз. Биринчиси «Таулу тиширыу», экинчиси уа «Алматада чагъадыла алмала». Была экиси да кёчгюнчюлюк темагъа аталгъанлары себепли, аны ючюн алгъанбыз экисин да бирге. Мени ушакъ нёгерим а филология илмуланы кандидаты, Къабарты-Малкъар Кърал университетни Отарланы Керим атлы культура арасыны таматасы Тюбейланы Светланады. Света, биз бу поэманы юсюнден бусагъатха дери да сёлеше тургъанбыз. Сен кесинг айтхан эдинг, мен тилеп, заказ этип алай жаздыргъанма Сакинатха деп. Тюбейланы Светлана былай-былай сабийлеге керек эди, бизге былай таулу тиширыуну юсюнден аллай зат керек эди дегенде, мен анда бир жангы зат айтырыкъма, башхала айтмагъанны деп, аллай оюмумда болмагъанды. Айтхан эсем, къалгъан эсем да, аны окъуучула биле болурла. Алай анда да мен бизни тиширыуларыбызны не тюрлю болумгъа тюшгенлерин, ананы, юй бийчени, неда келинни, келин болмай къалгъан къызланы, аллай бизни таулу тиширыуланы юслеринден да ол поэма. Ары дери Сакинатны бу темагъа аталгъан поэмасы бар эди. Нек керек болгъан эди санга дагъыда экинчи поэма бу темагъа? Бу ишге тохтагъан заманымда биринчи 8-чи март бла байламлы жыйылыу этерге сюйген эдим, студентлени да жыйып, сора ол жыйылыугъа кёчгюнчюлюкню сынагъан адамланы чакъырып, ала ушакъ бардырсала сюе эдим да, ол заманда Холамханланы Фатимат, бизни элден, Нажабат, Чочайланы Нажабат, бизни школну устазы алып келген эди. Кесини окъуучулары бла бирге. Сора Зокъаланы Зейтун и Тимболаны Мухадинни чакъырама. Ала кеслери сынагъан къыйынлыкъларыны юсюнден да кёп хапар айтхандан сора да, Фатимат да, жылагъан да эте, кесини къурагъан жырын да айта, былай жыйылыуну бардыра тургъан заманда Мухадин да, Зейтун да бир тилден, кёчгюнчюлюкде бизни миллетни къутхаргъан тиширыула болгъандыла да, алагъа бек уллу ыспас этерге керекбиз, къачан да аны айтханлай турлукъбуз дейди да, ол былай эсимде къалады. Битеу ол жыйылыуланы бардыра тургъан заманыбызда хар айтылгъан оюм бирге келе эди, бир затха. Таулу миллетни кёчгюнчюлюкде сау къалдыргъан тиширыуладыла, аланы къол усталыкълары, сора тинлери къаты болгъан адамла болуп, аны бла къалдыргъанла деп, аллай оюм бар эди. Интернетде былай бир 8-чи март бла байламлы даулаш къозгъалады да, анда алай айталла, бизни тиширыула ол кюн къыйынлыкъ сынагъандыла, сиз алагъа гюлле-затла берирге керекмейди, ол кюн бизге къара кюн дегенде, аллай оюм келеди башыма, нек, къара кюн болгъаны бла киши даулашмайды, алай дуния башында баш уруллукъ, ыспас этиллик, саугъа аллыкъ тиширыу бар эсе, ол таулу тиширыуду. Таулу тиширыудан сора да битеу ма бу кёчгюнчюлюк сынагъан миллетлени тиширыуларылла ала, алагъа берилмесе саугъа да, намыс да, не билейим, гюл да кимге берилирге керекди деген оюм былай къуру къозгъагъанлай тура эди да, сора ол гитче отоуда жыйылып, ортабызда хапар айтхандан тышында да былай бир уллу зат этергим келеди да, сора Сакинатха сёлешеме. Былай ойнап сёлешиучюбюз да, не бош тураса дейме да, ол а да не этейим дейди, къалай да этериксе, ма быллай жумуш барды, муну жаз дейме. Ортада, не билейим, ненча кюн ётеди, Сакинат сёлешеди. Ма, неме ийгенме почтанга, неме, заказынгы дейди да. Мен аны окъугъанда, ийнанамыса, мен а санга айтып айталлыкъ тюйюлме, мени ичимде болгъан затланы, вот, мен айтырыкъ затла, ол мени эсиме келген затладан тышында да, ол поэманы алай этген да, ма ары да бур, бери да бур, магъанасы тас болмайды. Мен аны юсюнден энчи сорургъа деп тура эдим. Мен ангылап турама, сен бу поэманы къалай сюйюп окъугъанынгы, сен муну бла ёхтемленнгенинги да, ол сезилип турады. Ма бусагъатда санга тынгылап, санга къарап тургъанда да, мен Сакинатны кеси бла да сёлешгенме. Биз аны бла, аны жаздыргъан да этгенбиз. Сакинат кеси да айтады, мен мында бир жангы зат да айталгъан болмам деп. Мени оюмума кёре, «Таулу тиширыуда» жангы зат жокъду. Ол да, ол бизни тиширыуларыбыз, жаш тиширыу, ынна, жаш келин дейик, ала хар бир сынагъанны энчи-энчи ушакъла бла айтады. Мен а сенден эшитирге сюйгеним, экинчи поэмада, мени оюмума кёре, барды жангылыкъ, мында жокъду жангылыкъ. Нек былай бир жюрегинг киргенди бу поэмагъа? Энди сен терссе деп айтыргъа сюймейме, алай мен ангылагъаннга кёре, «Алматада чагъадыла алмала» деген поэма, ол бир адамны, Фатиматны юсюнден болуп, аллай бушуу сынагъан, аллай, анга ушагъан къыйынлыкъны кёрген юйюрлени юсюнден эсе, ма бу таулу поэмасы ол барысыны юсюнденди. Жангылыгъы уа недеди, ма ол ушакълалла: ыннасы бла туудугъу, атасы бла жашы, анасы бла урушда ёлген жашы, сюйген къыз бла урушда ёлген сюйгени, ала барысы да битеу миллетни юсюндендиле. Хар бир тиширыуну, ана болсун, эгеч болсун, сюйген къыз болсун, ачыуун ачыкълагъан, хар кимге да жарагъан сёзлелле ала. Мен бу поэманы аны ючюн сюеме. Ол битеу миллетге бирден айтылгъан сёзлелле. Анда аллай сёзле бардыла, мен аны ёхтемленнген немеди. Мен аны даже ёхтемленеме деп айталлыкъ тюйюлме. Мен аны сюйген этеме, ол поэманы. Ол мени ичимден келген сёзлеча алайдыла. Ма бында бу ушакъла бек сейирлик затлалла. Хар бирин энчи алсанг окъуна, ол сау хапарды, ол кёчгюнчюлюкню хапарыды, ол ачыуну хапарыды, ол ма ол жарсыуну унутулмагъанлай тагъылып турлукъ хапары болгъаны себепли, бу поэманы жангылыгъын мен аны бла байлайма. Кертисин айтханда, ары дери «Алматада чагъадыла алмала» дегенни да окъумагъан эм. Артда окъугъанымда аны да ангылайма, ол да башха тюрлю жарсыуду. Энди жашауну, энди Шаууаланы Хасан айтханлай, минг бети барды. Ол да ма ол кёчгюнчюлюкню бир тюрлю бетиди. Алай, терс эсем да, мен кесими оюмуму айтама, ма бу «таулу тиширыу» деген ол сёз эсгертмеди таулу тиширыулагъа. Кертиси бла да къол усталыкълары бла сабийлерин кеслери асырап, дагъыда къалгъанлагъа, бирин жерге кёмюп, башхасыны уа ач кёзлерине къарагъан ана, ол бек сейирлик къарыуу болгъан, тини болгъан адам болургъа керекди. Бюгюлмегенлей, мында уа барыбыз да, ала да къырылып бошадыла эселе деп, жатып мен да ёлюп къалайым демегенлей, дагъыда тырнакълап, дагъыда, ахыр, миллет сезимни юзмегенлей, кеслерин тиретип, бютеу Къазахстаннга да, Къыргъызстаннга да юлгю болгъан адамла, ала бек сейирлик адамла болгъанла. Аны себепли ма бу сёз эсгертмеле бла сакъланырыкъла аланы атлары да, ишлери да. Сен ушакъланы сагъындынг, поэма ушакъладан къуралады, керти окъуна. Мен экинчи ушакъны энчи белгилегенме кесиме, ынна бла туудукъну ушагъылла бла. Биз мындан ары бериуюбюзде Кавказны юсюнден айтырыкъбыз, мен алай сунама. Ол Кавказгъа тансыкълыкъ. Ма бу экинчи ушакъда ынна бла сабийни арасында ол бютюн да бек кёрюнеди. Мен аны окъуп, аны бла бошаргъа сюеме бу поэманы юсюнден сёзюбюз, нек дегенде дагъыда мындан ары башха поэманы юсюнден сёлеширикбиз. Кавказ деген узакъмыды мындан? Узакъды, къор боллукъ санга ыннанг. Ары барлыкъбыз, балам, биз артда, темир жолла хапар, таурух айта. Ата журтум деучю эди аппа, анда кёк, жер да бирча къатапа, анда тёшле, таула да гюллюле, чегет, кюнлюм да бирча кюнлюле. Анда адам ач болмаймыды? Хау. Къалай керек эди анга алдау. Гыржын да кёпмюдю мындан анда? Андамы? Хау, ачдан ёлген къайда? Ёлген да этмейди анда адам. О, сен жаннет деген болур, баям. Жаннетди ол, керти айтаса сен. Аллах айтса, болсакъ биз сау-эсен, юйге къайтырбыз тау элибизге, анда жашау халал эди бизге. Анда таудан чыгъады кюн кёкге. Анда мындан игимиди? Кёпге. Юйден чыкъсанг, чегет хауа ура, бийикледен къарай кийик, жур а, гара суула, нарзан суула агъа, къанатлыла ариу жырла тагъа. Биз бюгюн экинчи поэманы юсюнден сёлешебиз, Сакинатны. «Алматада чагъадыла алмала». 90-чы жыллада Къазахстандан бир адам келеди бери. Къазахстандан да огъай, Магадандан келеди. Ол а хапар айтады кесини юсюнден, былай, аны юйюрю, уллу юйюр болуп, анасыны жанындан, атасы да урушда ёледи, кеслери да юч сабий болуп тюшюп, бир жашчыкълары да анда ёлюп, ол анасыны къарындашларындан а алтысы, Тёппеланы Хажбекир деп, энди аны таныйла, аны бусагъатда да эсгерелле, Булунгуда анда жашап тургъанда. Аны уа алты жашы кетелле, беш жашы урушха кетип ёлелле. Гитчечиклери уа, ол а энди жете келген жашчыкъ болуп, агъач къырыргъа баргъанлай, анда ёлюп къалады. Аланы юслеринден ол айтхан хапаргъа кёре, мен артда былай аланы эсде къалдырыргъа сюйгенин ангылагъан эм, манга хапар айтханда, Хабибуллах эди аты аны, Аккайладан. Аланы ызларын излеп баргъанма, Чегемде да, Хуштосыртда да айланнганма, Булунгуда да айланнганма, жарсыугъа, мен аланы суратларын тапмагъанма. Алай аланы юсюнден а, ма, Кожашева Шамса бек хапар айтхан эди. Былай-былай, мени биргеме окъугъандыла деп, былай суратчыкъда да кёргюзтген эди, алай асыры гитче суратчыкъдан бети кёрюнмейди, адам танырча тюйюл эди. Ол да хапар айтхан эди. Сора дагъыда Хуштосыртда адамла эслерине тюшюргенле кёп болгъан элле аланы. Ол Аккайладан элле ала, ала эсге тюшюрюп. Артда ол Тёппеланы юслеринден да Булунгуда жыйгъанма хапар. Айтама да, жарсыугъа, суратлары, затлары къалмагъанды, алай аланы юслеринден да биринчи очерк жазгъанем. Ол очеркни «Заман» газетге бергенимде, артда «Кабардино-Балкарская правда» да тилеп алып, кёчюрюп чыгъаргъан элле аны. Ну, айтама да, жарсыугъа, жокъ эди немелери. Алай аны жазгъан заманда да ол тиширыуну, энди поэманы баш жигити Фатиматны, ол жашланы аналарыны, аны юсюнден кёп билгенме. Аны юсюнден манга Жолапланы Узейир да хапар айтхан эди, ол тиширыуну юсюнден, аны къаллай адам, къаты адам болгъанын. Ма алай болуп тургъанлай да, ол къызындан туугъан жашланы ёсдюрюйдю да, бир къыралдан пенсия алгъа унамагъанды ол адам. Къырал болушама дегенде, мени сабийлерими хакъына берилген ачха керек тюйюлдю манга деп, ол кесини ёлюм кюнюне окъуна урчукъ бла алай халы этип, алай салгъанды ачхасын ёлюр кюнюне. Ну, аланы къадарлары бек бушуулу болгъанды. Былай энди таулула бир кесек аякълансала, къолдан келгенин этелле да, энди бизни адамларыбыз жигерле, жигитле. Ала да бир кесек аякъланнган болур элле, бир жашлары Магаданнга кетип, ол манга хапар айтхан туудугъу. Башха туудугъу бла жашай элле. Юйде киши болмагъан заманда ол эки тиширыу тургъанлай кирип, аланы ёлтюрюп, болгъанчыкъларын жыйып, от салып кетгенле. Аланы къадарлары ол жаны бла да бек аман ачыулу болгъанды. Аны ызындан тюшюп, ким болгъанын, не этгенин да ангыламагъандыла. Ол суратла да, ол жашланы суратлары анда кюйгендиле. Ол суратлагъа къарап, хар бирини атын айтып, ма бу аллай болуучу эди, ма бу а устаз болуп окъуп келген эди да, мен муну аллына чапханымда, артда манга кюлюп тургъан эди аталары, уялмай, сен жашынгы аллына къалай чапхан эдинг деп, ма муну аллай намысы жюрюйдю, ма бу а къошда ишлейди да, ол заманда трудоденьге уллу бишлакъла, энди къакъ этле, зат бере элле дейди. Алай берген заманда ол жолда арбасы келсе, жолну сепкил ыз этип бара эди. Ма былай тюшюп, ол жаудан акъгъаны деп. Аллай бир затланы, уакъ затланы манга аланы юслеринден алай жыйгъанма, ол айта эди, бу айта эди деп, ну, асламында туудугъу айта эди. Бу поэма манга энчиди. Мен бир ненча жылдан бери этеме поэмаланы юсюнден бериуле. Мени оюмума кёре, эки жангы поэма барды. Экисин да тиширыула жазгъандыла. Мен арт заманланы юсюнден кёп сагъыш этгенме. Бизде кёчгюнчюлюкню юсюнден жангы сёзню тиширыула айтханла. Мен пьесаланы юсюнден жазгъаным себепли, пьесала бары да бирге ушайла. Ма былай бир адам жазгъанчалла ала. Сафарият жангы кёзден къарагъанды, сабийни аты бла жазады. Ол кеси сабий болуп, анда туууп, ол кесини кёзю бла, сабийни кёзю бла къарап алай жазады. Ма бусагъатда биз Сакинатны кёз къарамыны юсюнден айтсакъ сюеме мен. Сен айтханса, мындан эсе биринчи поэманы жаратханынгы, мен Сакинатны кеси бла да сёлешгенме да, мен ангылагъаннга кёре, Сакинатны кесине бу поэма багъалыды. Ол аны бизге айтхан да этгенди. Мен а сенден ма аны юсюнден сорургъа сюеме. Литературоведле не жазгъан болурла муну юсюнден деп къарагъанда, Ёзденланы Фатиманы быллай оюму барды, очеркледе, орус тилде чыкъгъан. Чыгъарманы магъанасы туугъан журтха къайтхандан сора толмай къалгъан умутланы юсюнден, дейди. Мен аны Сакинатха соргъанымда, алай да болур, дейди Сакинат. Битеу миллет артха къайтхан заманда барысы да къайтмагъандыла. Асламысы угъай, бир къауум адам анда къалгъан. Не бек айтсала да, ол ата журтха термилиу, ол жюрекден кетмейди. Къалай-алай болса да, алай болгъанлыкъгъа, 13 жылда сакълап, эркинлик алгъан заманда кетмей къалгъанла, нек къалгъанла деген сорууну, Сакинат ол сорууну салгъанчалайды поэмасыны ахырында. Биринчиден окъугъанда, кертиси бла да, алай сагъыш этгенем, къайтханда къууанч болмай, жиляу некди дегенча. Артда къайтарып окъуйма да, бир жаны бла Фатиматны эсгериулери къозгъалгъаны, ол жиляу анга болур, андан болур, ол къууанчы да, жиляуу да бир болуп къалады алайда. Ол энчи бушуугъа да берилмейди, алай къууанчына да кёлю бла берилалмайды, нек дегенде, жашлары, киеу жёнгерле жыйып, этилмей къалгъан тойлары, ала барысы да аны жюрегин ачытхан да эте, жылытхан да эте тургъанла. Сабийлерин тас этген тиширыугъа не зат къалады эсгериуледен башха? Ала, ол эсгериуле, аны аягъы юсюне тутхандыла деп айтыргъа боллукъду да. Былайда, сора, ол юйюр къурап, сабийле табып, аланы ёсдюрген заманда хар бири бла да бир мураты байламлы болгъанды. Окъуп келгенде къууаннган сураты бир тюрлю, бир жашы таудан саугъала ийип, ол арбала саугъаладан толуп келген, саугъа уа не къатхан къаймакъны татыуу, бал татыу этген, ол татыуу бла, ол къош бишлакъланы берекет, рысхы бла бирге аны ол кеси ёсдюрген, ол къыйын салгъан жашлары бюгюннгю кюнде анга ол къыйыны къайтханы, ол барысы да, хар бирчиги бла да аны энчи умуту барды. Ол табып ёсдюргенича хар бири бла да бир зат байлап тургъаны. Барысы да алай болуп келе тургъан жашауу бир кюннге оюлгъан этед. Уруш, бир-бири ызындан тизилип кетген жашлары урушха, охо да, башхала да уруш этелле, Аллах айтса, Аллах сакълар деп жашагъан, ол да умутду. Ызы бла, аладан да тюгел хапар билип, бирини ачыуун бирине байлай тургъунчугъа дери, ата журтдан кёчюрюлген бушуу, къургъакъ, къуру къолда, къуру жерге, къолуна бир артмакъчыкъ алып кетген. Аны юсюне да ёксюзле бла, кесини къызы ёксюз сабийле бла къалып, аланы ауаралары да, энди бир жанындан болгъан тиширыу кесини ол толмай къалгъан умутлары бла бушууун къаты байлап, ол сабийлеге береди. Сюймеклигин да, ол жашларына берип, ачыкъ этип бералмагъан сюймеклигин да, барысын да. Ол да алай болуп тургъанлай, биягъы юйге къайтхан къууанчны юсюне ачыу келеди. Ма, башхала къайтхан да этдиле, бирлери, бири болмаса да бири келди. Мен а, энди ол сейири, ма бу поэманы бир сейир заты барды. Адам къатып, Аллахха да къажау сюелирге боллукъ эди да, бирин къойсанг эди да, бир да болмаса дегенча, аллай айтып, аллай зат айтылмайды. Ол ачыуну кесини жанында, ичинде кюйдюрюп, ичинде тутуп турады. Не ол сабийлеге аны юсю бла былай къараса, ма жашымдан да бир туудукъ къалса деген болур. Алай болгъанлыкъгъа, къайтып келген арбазында шуу деп жел улуй, киши эшикни уруп ачмагъанлай, киши келдим деп айтмаса, ол аны бек сындыра болур, алайда бири ол, сора мындан кетгенде да къуру жерде юй къураргъа кюрешип, жылыу этерге кюрешген тиширыу, юйюне къайтып келгенде ол жылыуну табалмайды. Ол юйю да тура эсе да жеринде, кёплени юйлери турмагъанды. Жарсыугъа, кёплени юйлерине башха адамла кирип жашагъандыла. Ол адамладан да къайтып келгенден сора юйюн сатып алып кирирге тюшгенди кёп адамлагъа. Ма аны юсюнден энчи сорургъа сюеме, андан бёлдюм сёзюнгю да. Биз, айтама да, поэмаланы, пьесаланы къарап чыгъайыкъ да, ол юйюр къырылды, ол ёлдю, бу ёлдю, эки жашы, алты жашы ёлдю, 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 ёлдю. Дагъыда айтып турабыз, тиширыула сакълагъандыла халкъны. Сабийле къайтхандыла. Фахмулу, ол заманда бек фахмулу тёлю болгъанды. Ала къайтхандыла. Анда къалгъанла бардыла. Мен ангыламагъан, мени къыйнагъан, бизни ма бериулерибизде да, жазгъанлада да анда къалгъанланы юсюнден айтылмайды. Нек къалгъанла, ачыкъдан айтылмайды. Бери къайтып келип, артха кетген юйюрле болгъанла. Юйюрлени жартысы кетгенлерин билеме мен. Сабийлерин къоюп, алай кетгенле бардыла. Сора ол эсиме тюшсе уа, Чыпчыкъланы Борисни бир сёзю эсиме тюшеди, бир жазгъанында окъугъан эм. Мени атам, анам мен туугъан журтда жашайла бу сагъатда. Мен ары къайтханда уа атамы, анамы туугъан журтларында жашайма, дегенди. Ол къалай сейир сёздю. Атасын да, анасын да, сабийлерин да туугъан журтлары башхады. Ала Кавказгъа ата журт дей эселе, ала Азиягъа, Къазахстаннга айталмагъанла ата журт, туугъан журт дегендиле. Ол алайда энчилик бек уллуду. Хазна анга эс бурулмайды. Ма аллай затланы юсюнден айтсакъ сюеме. Ол анда къалгъан адамла, ол бизни халкъны бир тюрлю трагедиясыды. Аланы бери къайталмай къалгъанлары, ол бир тюрлю трагедияды. Мени оюмума кёре, Сакинатны бу поэмада башламчылыгъы, бу поэманы бир иги жаны ма олду, аны юсюнден сёлешсек эди. Бир къауум жыл, энди бир 10 жылдан артыкъ болады, мен малкъар тилни, малкъар литератураны окъутхан этеме студентлеге. Сора бир жыл, андан тышында, устазланы билимлерин ёсдюрген курслада лекция окъургъа барама. Кюнлени биринде былай башыма бир соруу келеди. Энди бирле анда туугъандыла, бирле мындан гитчелей кетгендиле. Азия хар кимге да не зат болуп, къалай кёрюне болур деген соруу, къалай эсе, къозгъап тура эди. Сора энди мени анам Кавказны 4 жылында не затын танып кетерге, сёз ючюн да, былай къарагъанда, алай болгъанлыкъгъа, анасыны термилиую бла ол аны, анга сингнген, къанында эди. Андан таматаракъ болуп кетген сабийле болгъанла, анда туугъан сабийле болгъанла деп, сора диплом иш жаздырыргъа умут этеме да студентлеге, аны жаздыргъынчыгъа уа кесим жазыучуларыбызгъа сорама. Сёз ючюн, Бегийланы Абдуллахха соргъанымда, ол: «Манга Азия жокъду, манга только Кавказ барды», — дейди. Ызы бла Ёлмезланы Мурадиннге сорама. Ол а: «Энди билемисе, — дейди, — ол да кесича, Кавказ да кесичады», — дегенча алай оюмун айтады. Бек сейир этдирген а Муталипге, Беппайла Муталипге соргъанымда, былай кюледи да: «Света, — дейди, — ма бусагъатчыкъда, — дейди, — ма билет къолунга, барамса, ол кёчгюнчюлюкде тургъан жеригизге барамса деселе эди, — дейди, — юйге къайтып кийим алама деп да башыма келлик тюйюл эди, ма сен кёрген сыфат бла кетип къаллыкъ эм», — дейди. Ол манга алай сейир кёрюннген эди. Мен, дипломныйын да жаздырабыз, алай ол соруу къуру да былай къозгъагъанлай тура эди. Энди башха тюрлю некди, тансыкълыкъ болур. Энди алай, тойгъан жерингден туугъан жер ахшыды деп да айталла. Алай анда да тоюп турмагъандыла, кертисин айтханда, ол биринчи жыллада кечеден эрттенликге юйюрле бла къырылып чыкъгъан заманда ашдан. Алай ол да бола тургъанлай, аны да биле тургъанлай, дагъыда ол термилиу не бла байламлыды деп, ол оюм башымда айланнганлай тура эди. Къуру да Муталипни сёзлери эсиме келгенлей тура эди, былай ол неге айтхан болур алай деп. Ол заманда сёлешген да этген, неге айтхан да болур эди, эсимде да жокъду, алай ма бюгюн бу поэманы бюгюннгю кюннге хазырланнган заманда ол соруу жангыдан туугъанды. Сора ма бусагъатда анга жууап излесем, ол бир жууап болуп къаллыкъ тюйюлдю, ол арсарлыкъды. Биринчиден, айтханымча, анда жашагъанла ол, энди, кёп адам башха миллетге эрге да баргъанды, амалы болгъан, ол уллу сюймекликден да болмаз эди. Юйде, юйю къурула тургъан заманда былай къолай болгъан, къазахлымы болсун, къыргъызлымы болсун, тилеген заманда кёп тиширыу юйюрлерин, къарындашларын, эгечин, аталарына, ой, аналарына болушлукъ этер ючюн кеслери бла, къалай айтайым, барайым деп ыразылыкъ аны ючюн да берген болурла. Аны бусагъатда биз кертисин табаллыкъ тюйюлбюз. Алай болгъанлыкъгъа, былай сагъыш этсенг, кёп адам ол аны бла байламлы этген болур, къайтмай къалгъанларындан ючюн болур. Нек дегенде, башха тукъум, миллет тукъум бла сабийлери келселе, къалай болурла, не болурла деген оюм да къозгъай болур эди сезимлерин. Ол бири. Сора анда туугъан сабийле, анда адет бла ёсген сабийле. Ол ана болуп, таулу адетни, тилни юйретирге кюрешгенликге, атасыны, ата жери болады да аллай сабийлени. Ала да ата къылыкъны, ата адетни алгъан болурла. Ол соруула бек, былай айтханда, учхалауукъдула. Биз анга бир жууап табаллыкъ тюйюлбюз. Хар бир адамны жарсыуу, хар бир юйюрню кесини бир сылтауу болуп къалгъан болур. Алай болгъанлыкъгъа, сейир этдирген не затды десенг, бери келип, термилип бери келип, мындан къайтханлары сейир этдиреди кёбюсюнде. Анга да жууап табалмайма. Кертисин айтханда, бир-бирде ол соруугъа жууап излесем, ма Муталипни сёзлери эсиме келеди. Ол жерин да сюйгендиле. Бек тансыкълап, кёп адам айтады, ма, айтып эшитгенме, барып, ол жерледе айланнган заманыбызда окъуна, бетиме къарап, Тюбейланы Хызыр, жаннетли болсун, ол айтыучу эди: «Атам тургъан жерге баргъанымда, – дейди, – былай ётюп баргъанымда, сен аны жашымыса деп соргъан элле», – деп. Ол, билемисе, къаллай бир термилиудю. Аны себепли соруунга жууап, барыбызны айтханын алсанг, толмай къалгъан умутла барысында да барды. Ол къуру Фатиматны умуту тюйюлдю, жашлары бла байламлы. Ол аны къайтханында, келгенинде окъуна, ол толмай къалгъан умутлары бютеу жангыдан къозгъаладыла. Келмей къалгъанланы умутлары да толмай къалгъанла. Келип, ол аталары, аналары айтханны излеп тапмагъан, ала аланы сюймекликлери бла, аланы кёзлери бла къараялмагъанла, ала Кавказгъа, мени оюмума кёре, ала кеслери кёзлери бла къарагъанла. Ол башха тёлюдю. Атасы, анасы жер, суу, таш, къая багъалы эсе, ол бери келип, о жер, суу, о ташны юсюнде мен юй ишлерип, мен, не билейим, бу ташны юсюнде мен къалай жашау этерикме, анда тюз жер, хауа башха, хар не да бар, мында уа ташла ортасында деп, ким биледи? Мен аны иш алайды деп айтмайма, аллай сезимлери болуп, мында къалай жашау этерикме деп къайтханла да болурла. Бир Ата журтну къалай сюеди адам, кеси сюерге керекди. Ала уа, жарсыугъа, ол бир кёбюсюнде ол Ата журт эсде къалмагъанды. Бир асламысында Ата журтну ала кёрмегенле, ала жангыз да сёзле бла айтылгъан сыфатын кёргенле аны. Алай сен да, мен да Кавказны сюйгенликге, биз аны айтханлыкъгъа, о башха жерни тауун, жерин, сууун кёрген адам бир къарайым деди, керти алай сейирмиди деп келликди да. Келген заманда ол сейирликни, ол сен бла мен кёрген сейирликни кёраллыкъ тюйдю. Ол башха жерде ёсгенди, ол башха жерни адамыды. Аны себепли ма ол анда сабийлери ючюн къалгъан тиширыулада да ала Кавказны кетген заманларыча алай сюелле. Аланы да умутлары толмай къалгъан, ала да къайталмай къалгъанла. Къайтханларында да башха Кавказгъа къайтханла. Аны себепли Ёзденланы Фатима да тюздю, ол, кертиси бла да, сау поэма толмай къалгъан муратланы юсюнденди. Сен анда Минги тауну да, Ала тауну да байлагъан этесе бирге, мен ангылагъаннга, былай бир тюрлю кёпюр этесе. Билемисе, Асият, неме, ары баргъан заманда таула, тау болгъан жерге тюшгенлери къууаннган этелле. Кесибизни жерибизча жерге тюшгенбиз деп, ол ёхтемлендирген этеди, къууандыргъан этеди, хар не да тап боллукъду деп, таулу не заманда да таугъа таяннганды. Анда да тау болгъанын кёргенде, ала башха тюрлю. Ма бусагъатлада Атталаны Жамал анасыны юсюнден жазып окъугъанма. Аны анасы айтады, биз бара-бара жолда былай вагонланы бир-бирден айыра барыйле, дейди. Биз а ол кече, ол тар вагонладан, ол къара, мугут ийис этген вагонладан чыгъып, таза хауаны солугъаныбызда, дейди, былай узакъ кенг тюзлени кёрюрге аллыбызда, дейди, алай узакъда уа тау агъарыйды. Ол тауну агъаргъанын кёргенибизде, барыбыз да тирилген эк, дейди. Таукел болгъан эк, дейди. Ол нени юсюнден айтады? Ол тау бизни таула болгъаныбызны юсюнден айтады да, анда да таула болушханла деп аны айтады. Мен ол затланы Къудайланы Маштайдан да кёп эшитгенме. Къудайланы Маштайгъа айтама, сен быллай назмула жазып тургъанлай, къойчу назмучу деп айтдыргъанса кесинге, дейме да, ол а да мени жаным таулады эди сора уа деп алай айтхан эди. «Алматада алмала чагъалла» деген уа, бюгюн анда туугъан тёлю, Алматада туугъан тёлю, анда жашап тургъан тёлю, энди алада бек жарсыугъа бек азды дейле, жаланда таулу къаны болгъан. Бек азды дейле. Энди алай болады да, башха уллу халкъны ичине тюшсенг. Алай ала Алматаны да сюелле, Кавказны да сюелле бирча. Мени андан ма ол сюймекликни, андан бери къайтханла да, жазыуларында да, башха жерде да бек тансыкълайла. Айтханларында, сёзлеринде да бек тансыкълайла. Мени анам, атам «Манасны» айтыучу эди. Анам а къыргъыз жырланы жырлаучу эди. Ол нени юсюнден айтады? Ол жерин да сюйгендиле, сууун, ташын, тёшюн да кёргендиле, ол жерни сюйгендиле, ол жерин да таула. Мени оюмума кёре, дагъыда ол поэмада бир тема барды, бир ыз барды. Автор, Мусукаланы Сакинат, мында Минги тауну да, Ала тауну да бирге салып турады. Ёзденланы Фатима «Радужный мост» дейди анга, биринден бирине кёпюр салады, кёпюр ишлейди дейди. Сакинатха, аны жигитлерине да Минги тау да, Ала тау да бирчалла. Аны сен башында айтдынг, аны юсюнден да былай къысхаракъ айтсакъ эди энди бериуню ахырында. Билемисе, таулу деген сёз тау бла байламлыды да, тауну уланы дегенча алай айтыргъа да боллукъду да. Или тау улусу дерге боллукъду. Таулугъа, къайда да тау болса, энди «Радужный мост» дейсе, кёпюр да ол да да. Ол умут бла байламлыды. Охо, мында да тау бар эсе, мен тас боллукъ тюйюлме деген магъанада, мен бусагъатда мен дегенликге, битеу миллет, ары тюшген миллет ол тауну кёрген заманда аны тирилген этгенди. Тирилген этерикди. Кесими оюмум юсю бла къарасанг, ма ол тау алагъа кертиси бла да дуния таусулмагъанды, мында да тау барды, мында да жашау эталлыкъбыз деген тирилик, ол умут тириликни андан бергенча алай сунама. Кёбюсю да ол аллай жерге тюшгенле, колхозлагъа къойчула болуп, зат болуп, маллагъа къараргъа сюелген элле да, ол аланы тутхан, аланы кертиси бла да жер башха болгъанлыкъгъа, былайда да тау барды, быланнга да таянчакъ болгъанча деп, терс айта эсем да, кесими оюмум алайды, аны бла байламлыды сунама. Ол кертиси бла да Сакинат да айтады, Ала таудан келген желчик ол сары ызгъыл жолла бла барып, Минги тауда жолун бошап, андан салам къайтаргъанча алай кёрюнеди да, ол аны бла бегитеди. Ма ол жолну, узун эсе да, бушуулу эсе да, анда да тау, мында да тау, эки жерде да миллетни тутуругъу, не затха илинип, не затха таянып жашарыгъы барды деген умуту болур, ол умут бла жазгъан болур. Бу поэманы, бу теманы юсюнден дагъыда кёп айтыргъа боллукъ эди. Алай, мени оюмума кёре, кёчгюнчюлюкню юсюнден айтхан заманыбызда энди биз, бизни тёлю, бизден сора келгенле, ма ол соруулагъа жууап табаргъа керек сунама. Нек къалгъандыла, нек къайтхандыла? Кёчгюнчюлюк бизде, мен сезип турама, ол алыкъа мени да ычхындырмайды. Бусагъатда тёлю да айтады. Бу нек болуп келип тийди бизге? Муну къыйынлыгъы, биз аны къалай сезип турабыз? Ол бизни къадарыбызда, бизни тарыхыбызда къаллай жер алып турады? Ма ол соруулагъа жууап табаргъа керек сунама. Ансы къайтарып бир затны айтып тургъанда энди магъана жокъду. Ахырында нени айтыргъа сюеме? Анда къалгъан таулула. Мындан 10 жыл алгъа мен Къазахстаннга тойгъа баргъан эм. Анам да, эгечимен туугъан жашчыкъ да. Мени анда атамы анасыны эгечи анда къалгъанды да, бизни анда къысха жууукъларыбыз барла, Глашладандыла. Глашладан болгъаны себепли, къарасанг, ариу къазахлы адам. Балкарец деп миллетин тюрлендирмейди. Сабийлерин да балкарец деп жаздырады бюгюн да. Алай тауча сёз билмейле. Мени атам, анам мындан сабийлей кетгенле, анам бюгюн да къазахча устады. Ала бизге келип туралла, мамам алагъа бир ненча кере баргъанды. Жаланда къазахча сёлеше эди. Бюгюн да бир затларын унутмагъанды. Сейир аламат. Биз тойгъа барабыз. Барабыз да, ол мени атамы къарындашы Астанада жашайды. Ол тийреде Кавказдан чыкъгъан битеу адамланы тапханды. Чеченли, ингушлу, гюржюлюню иш да чакъыргъанды, ма кеси землячество этип, аланы барын да тутуп турады. Тойгъа ала бары да келелле. Бу Кавказ стол деп, мени бир стол артына олтурталла. Малкъарлы жашла, ариу жашла, эки жаш къарындаш, юй бийчелери бла. Ингушлула келелле, эки тиширыу, бир ариу, бир сабыр тиширыула. Ингир узуну ол тиширыула сёз айтмайла. Ол эки жаш а юсюме болуп алайдыла. Сора кёп олтурабыз. Кетип башлайла, неме, ол тиширыула башха тойдан келген элле. Аны себепли былай шош элле, сора биз арып турабыз, кечгинлик, дагъыда жолубуз узакъды деп, была туруп кетип башлайла. Мен бизде болгъан адетча быланы ашыра чыгъама. Анда аллай адет жокъду. Ашыра чыгъама да, юсюме болалла. Жиляйла. Ой, биз бюгюн ингирли сени тансыкъдырыу эдик, не бек къууандыкъ сени кёргенинге. Сен бизге ма бюгюн Кавказны сыфатыса, дейле да. Алай сейир этеме. Ала ол ингир узуну андан тынгылап тура кёре эм деп, алай келеди мени да эсиме. Бир ненча кюнден ол адамла къайтып, дагъыда бизге къонакъгъа келген этелле, къарындашымы юйюнде болады. Энди экинчи гитче тойчукъ этелле юйде. Бары да келелле. Биягъы анам да, мен да, ол жашчыкъ да ортадабыз. Кавказ, Кавказ, Кавказ. Къайтхан а этерик тюйюлле. Ол да къаллай уллу драмады, трагедияды адамны къадарында. Ма биз аны бюгюн да ангыламайбыз. Ала кеслери да ангылай болмазла. Аланы жюреклери мында, акъыллары андады. Ол экили жашау, ол къаллай къыйынлыкъды. Мен аны акъылыма да келтиралмайма. Мен а къалай жашарыкъ болур эм? Бир аягъым Малкъарда, бир аягъым Къазахстанда. Бир кёзюм анда, бир кёзюм мында. Жюрегим а эки. Ол къалайды? Ма биз ол соруулагъа жууап табаргъа керек болурбуз. Мен бюгюннгю бериуюбюзню муратын, баш борчун анда кёргенме. Сау бол бериуюбюзге къатышханынга. Мындан ары да бу теманы бардырыр муратлыма. Санга ышанама хар замандача, Света. Сау бол. Бюгюннгю бериуюбюзге къарагъаныгъыз ючюн сиз да сау болугъуз.